Kanti likishi ni donki ha zi utwani. U to utwa ha ba huwa likishi, "Munalume, shatuka donki ineja. Munalume, shatuka donki ineja. Likishi lubilo." Mani ka buja shani ngola debela dudundang, Zuha Wena. Majanki ba Kaoma. Micaha, ba na ni mupanda, mukanda, ba na ni police camp, ba na ni ni baton ya bona fela. Ba caba, not majanki ba mina ba Mandanga ni Malengwa kuti bona ba eza fela attack. Ba cut story short. Cilinga mwa bafu, so ba cilinga mwa kashana ya ka, ba Kaoma. Cilinga lo, cilinga lo, cilinga lo, fela, puu, one two time, ki li likishi ki li wa fa munyako. Hau. Kuta li makanti kichi kuza, sa stele sale. Sina tifa to frame. Hau. Heads up. Likishi. Silumba. Ke shonda, ke shonda, ke shonda, ke kena kwa counter. Kuzwa pili mashingu, bea makokoto. Ke si tambeka ndizo. Alo, amu fata mtisa pili. Ya kwena silumba. It was for boss. Ke si nwa pili ma boss pili. Sichumba ka bote, ya kwena. Silumba sime boss. Kamwana na kanti kusa kali, "Shh, shh, shh, shh. Ki ba commander ba yezi mwa temo. Kuze fela mane ba la cwalo ba ba ka ku holofaza." Hau, ma commander. Kuti, "Hey, makisha majanki ao. Ake a, ake a mambunda." Time, time, donki ke fita nyona fa munyako. Kulu, kulu, kulu. Speed luli yanga yake to nata munyako nyona. Ka ni nyati kana kuti, "Hey, koze mi bula bakulu." Donki mbona yeo ni mata ngali ki sona le. Likishi ni donki ha zi lumelelani mane ki positive ya hao ni umsala kwa shedi. Hau. Positive yene ha zi lumelelani. Yo muñi donki ku i relaxa ke ya donki. Cwale ke shonda likishi ke kuta ke kuza bima inza uswa mukwako. Alo, donki inai? Ah, inai? Oh, okay. Omulizo ngesu likishi ku shonda ya ku zwela fande. Ku zwela fande, ah, mistake. Kanti donki ne ipatile kwa malibela. Hey. Wu, shilo kwa feme so mkoko chiba huwa likishi kwale. Munalume, munalume, shatuka, shatuka, donki ineja. Shatuka, donki ineja. Likishi speed. Ah, likishi la mata. Si donki yale ko natanga mafelelezo a siyabala kwale. Po, nge natanga yale kwa mafelelezo a siyabala. Ah, mangwele a kwale na natanga fa. Kula fya a siyabala. Yumbela mwale. Chiko tuku mata ande cwalo donki chiko le to fita, chiko a siyabala chiko pukula a siyabala. Ah. Ni sabile maswe. Guys, fa luwela cwana fa ka fita ni fa roundabout nga mata fela. Fa ke fa u ya kwa recruitment. Watch out for part 2. Alo, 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 alo. Wana kona munana ku ipiza one expert. One expert ya ku ipela pela fela. Mpeleze ni bata. A mu ni eze kwa teñi follow. Ki festival season ye. Ki festival season. A mu ni eze kwa teñi follow. How? Mwa ezanga cwalo. Mwa panga ni yo ko kwa mina ka account ka Facebook. Ba ni eza follow. Fa YouTube ki na Zuha Wena TV. Fa Instagram ki Zuha Wena kapa Zuha Wena/TV. Fa TikTok ki Zuha Wena hape. A mu ni eze kwa teñi follow. Mwa ikezanga bupilo bucwalo. Mutu wa minana. Fa Facebook ki na Zuha Wena. Zuha Wena. Mani ka buja shani ngola debela dudundang. Zuha Wena. Happy and Merry Christmas. Ndeke ba Mzilikazi. Dangerous. Aka kanoto nza